Ta nây geh kan đŏng druh ndăm, geh kan đŏng bu ur, geh kan đŏng Bah Minh Song bơh, mâu lah săch tâm rhiôk dơm. Ri gâp ôp oh nô he, ta lah he lah, he mra geh kan rhiôk. Ta nây mâm i geh i rhiôk nây geh nơm nti, kôranh nơm nti tê tê he, mâu lah săch oh nô kan rhiôk lah dơm đŏng. Nsăn oh nô ăn, mâu lah he, mâu a he tâm jră, he cố gắng ăn ngăch tê. Ri năng ai lah tâm 4 mông n'gul dơi ma lôch mâu. Chuông ngăn ri, càng sớm càng tốt. Ngơi he uănh săch phung pah kan mhe tâm rhiôk nô. Mâm ri dap dăn ăp ngih lah he thống nhất. Ta nây geh he, geh lah ăn kôranh nơm nti tê hơi tâm prăm oh nô nây. Mâu lah he săch geh kan rhiôk lah dơm đŏng. Lah he lah ăn ma prăm nê ăn kôranh nơm nti mâu chuă nê tâm kan rhiôk knŏng he. Knŏng he chuă kan lah he tông i kan druh ndăm, geh đŏng bơh kan bu ur, geh đŏng bơh kan Song bơh, geh đŏng bơh, ri ma he chuă nê tâm kan i rhiôk i ri jêng đŏng bơh mâu he chuă lah he prăm nê a he, ta nây ri he knŏng săch jêng bu oh nô dơm. Gâp ăn micro aơ, bu sâm yo sâm dơm ăn ma bu oh nô ngơi geh ma tăng. Jêh ri gâp lah ueh Brah Ndu, si lah ueh đŏng, si a geh kôranh nơm nti Chek Kati, si kôranh nơm nti kônh Tĭn, kôranh nơm nti kônh Vin, kônh Chi, kônh Lêk, Bu Sơ. Ngăn đŏng nau he tâm jră, mŭt neh nau he tâm ngih brah ơm he gâp tê bơh. Jêh tâm jră nau, jêng he geh Covid. Ri ta nê nau tâm jră, dôl ma gâp kan nê, ntơm bơh he dŭm nô thŭn kăl e, nau he dŭm jêng gô ra jŏ ngăn. Jêh ri gâp kan nê gâp tâm 6 năm. Lĕ dun jêng gâp tê chô jêng gâp. Ri lah ueh Brah Ndu nar gâp gĭt ma săch tâm bol kôranh nơm nti nơm nti, gâp tâm bol. Gâp lah ta nê nau lĕ oh nô he gâp nhăt tê gâp jêh, mâu hôm gâp nau mâu nhăt tê. Têng gâp mĭn ri, a ba ri mâu hôm he gâp tâm năp he đôi he mâu. Lah ma tê gâp nau gâp mĭn ri a nê. I bôk ri, tuan tu lah ăn nơm bu nê, kôranh nơm nti, bu lah kôranh n'gor ri. Gâp mĭn lah pa nau i suan jung treng đŏng, gâp nơm nti ƀon lan đŏng ri gâp. Ri nau gâp dăn jră gâp ri hă, gâp hăt gâp rah đê̆ bơh. Gâp lah gâp ăn ma bol êng, jăk uănh n'gor, lah n'gor, bol ya n'gor lah, ri lah nhŭp. Yor ri nau hăt tâm jră bơh văng ri, nau bu n'gor lah ăn jêh, bơh dŭm nô thŭn gâp lah. Jêng mhe đŏng gâp bơh kơi, jêng gâp bơh krôi kan gâp păng đơm. Jêng bơh kơi mŭt trong gâp, jêng geh oh nô bơh văng lah n'gor wơ kuŏng ir. Ri bơh moh riuk, bơh moh mbŭch chŏ. Krôi đŏng, moh riuk. Ri săch ri, geh ăn lah bol kôranh nơm nti păng kan. Yor gưl gâp kan nê lah săch kôranh nơm nti đah jêng tâm bu. Ntê lah ma nau prăp bu ngơi. Ri gâp mĭn dê a nê, gâp mĭn êng păng gâp ri, gâp mĭn lah mâu đŏng lah têh di gâp ngơi. Jêng lah ăn gor, ăn điều khiển, kuăl ngih brah ri. Ri mhâm dơ nau ƀon, nau gum, jêng păng yơh dê kuăl gâp mĭn êng. Lah ăn ma kôranh nơm nti đah kuăl ngih brah ri nê. Păng đŏng kuăl ngih brah, kuăl păng đŏng. Jêh uănh nau Brah Ndu ngơi păng đŏng. Hăn tê lah ngơi păng đŏng. Păng mâu năp đê tâm rai. Ri bĭt lah bu n'gor ri, bu ri bu mâu. Gâp bol, têng gâp mĭn bơh ri, ăn bol kon se kon he tê ra trường nê. Kơt kônh Ngim bơh nê. Jêh ri kơt mon bu jêh scan nê, ton bu UN nê, jêh ri bu i ra trường he nê, bu săch bol nê, jêh scan tâm n'gor, tâm mon mlơn nê. Sa lah jêh kơt nê, nê kôranh nơm nti nê, jêh lah gŭ ta kla yơh, ƀă jêh lah soạn chương trình jêh lah nau ta du ngơi, mhâm nau măp nti ăn ma druh ndăm, mhâm nau măp nti ăn ma bu ur, mhâm nau măp nti ăn ma kon se. Geh lah tương lai phát triển ngih brah ri. Kônh mĭn lah kơt nây. Nhưng mà oh nô mĭn ri, geh ăn lah kôranh nơm nti nơm bu i bôk ri. Kôranh đŏng geh mĭn mŭt đŏng geh tê. Kăn ta. He geh nau pŭn hao Nôel, he pŭn nau Nôel. Kôranh nơm nti nơm mâu blao lah. Sŏk prăk pa nơm he ri mpăl lah rŏk ăn kôranh nơm nti nơm mâu sơm.